Bu takım nasaatlêêrım sizi bän, Saabi için kapancı, yaşamanız yakışıklı olsun Onun çaarmasına görä, angısını kablettiniz. Herzaman yavaş, yalpak hem saburlu olun. Dayanın biri-birinizä sevgiylän. Çalışın korumaa Duhun birliini usluluklan, ani baalêêr sizi biri-birinizlän. Bir güüdä var hem bir Duh, nicä siz çaarıldınız bir umuda, ani geler çaarılmanızdan. Bir Saabi, bir inan, bir vaatizlik. Allah birdir, Boba hepsinä. O hepsindän üstün, hepsinnän işleer hem hepsindä yaşêêr. Herkezimizä bizä iivergi verildi o ölçüylän, ne Hristos baaşladı. Onuştan denildi: "Üüseklää kalktı, esirleri plenä aldı, insannara baaşışlar verdi." Lafın "kalktı" ne annaması var, eer diilsä bu, ani ilkin indi aşaa er üstünä? O, kim indi, Odur, kim kalktı taa üüsek hepsi göklerdän, ki hepsini doldursun. O koydu kimisini apostol, başkasını prorok, başkasını ii haberci, taa başkasını presviter hem üüredici, ki hazırlasınnar Allahın ayoz halkını izmetçilik yapmaa, Hristozun güüdesini yıvmaa. O zamanadan, açan hepsimiz inannan hem Allahın Oolunu tanımaklan etişecez birlää, olgun adamnaa, Hristozun yaşlarının bütün ölçüsünä. O zaman artık olmayacez uşaklar gibi, angıları sallanêrlar dalgalarlan hem sürüklenerlär lüzgärlärlän, her türlü üürenmäklän, ani insannar getirerlär şalvirliklän hem şiretliklän, ki başkalarını aldadıp, yoldan saptırsınnar. Ama aslılaa görä sevgiliktä yaşayarak, her taraftan büüyecez da etişecez Ona, kim Baştır, Hristoza, angısından bütün güüdä uygun birliktä toplu hem sıkı baalı her türlü eklerin yardımınnan. Açan herbir ek düzgün işleer, güüdä büüyer hem sevgiliktä kaavileşer. Onuştan, tä ne söleerim hem yalvarêrım Saabinin adından: artık yaşamayın, nicä tayfannar yaşêêrlar, kendi boş düşünmeklerinä görä. Onnarın fikirleri karardı. Allahın yaşamasına yabancı oldular, zerä bilmezlää düştülär hem ürekleri inatlaştı. Etiştilär duygusuzlaa da verildilär ayıp işlerä. Onuştan tamahlıklan yapêrlar her türlü diilpaklık. Ama siz Hristozu bölä üürenmediniz. Şüpesiz, Onun sesini işittiniz hem Ondan üürendiniz, zerä aslılık İisusta. Bu takım, geçmiş yaşamanıza görä, brakılın eski adamnıktan, angısı bozulêr aldangaç havezlärlän. Aklınız duhça taazelensin, hem giyinin eni adamnıı, ani yaradılmış Allaha benzesin deyni, hakına dooruluklan hem ayozluklan. Onuştan brakılın yalandan, dooru lafedin yakın olanınızlan, zerä biz bir güüdenin ekleriyiz. Üfkelenerseniz, günaha girmeyin. Üfkeniz üstünä gün kauşmasın, diavola er vermeyin. Kim hırsızlık yapardı, şindän sora hırsızlık yapmasın. Tersinä, çalışsın da kendi ellerinnän faydalı işlär yapsın, ki olsun kolay yoklukta olannara yardım etsin. Bir dä bozuk laf sizin aazınızdan çıkmasın, ama salt ii laf, ani duhça kaavileer insannarı, nicä düşer, ki sesleyennerä iivergi versin. Gücendirmeyin Allahın Ayoz Duhunu, angısınnan mühürlendiniz kurtulmak günü için. Her türlü acılamak, kızgınnık, üfkä, baarmak, fena laf hem her türlü kötü neet sizdän uzak olsun. Ama biri-birinizlän ii ürekli hem yalpak olun. Biri-birinizi afedin, nicä Allah Hristozda sizi afetti.